ܕܪܣܐ ܕ16 ܕܠܫܢܐ ܐܫܘܪܝܐ، 1 ܒܝܪܚܐ 2، 2024. ܕܪܣ ܡܢ ܐܠܦ ܗܠ ܬܘ ܝܠܗ ܐܪܒܥܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܪܒܨܐ ܘܘ، ܚܕ ܛܦܐ ܚܘܬܗ، ܘܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܐ. ܕܪܣ ܡܢ ܐܠܦ ܗܠ ܬܘ، ܐܪܒܥܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܪܒܨܐ ܘܘ، ܚܕ ܛܦܐ ܚܘܬܗ، ܘܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܙܩܦܐ ܬܪܝ ܛܦ̈ܐ ܪܫܗ، ܝܠܗ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܐ. ܕܪܣ ܡܢ ܐܠܦ ܗܠ ܬܘ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܪܒܨܐ ܘܘ، ܚܕ ܛܦܐ ܚܘܬܗ، ܘܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܙܩܦܐ ܬܪܝ ܛܦ̈ܐ ܪܫܗ، ܝܠܗ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܐ. ܐܠܦ ܪܒܨܐ ܐܘ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܠܐ، ܐܘܠܐ. ܒܝܬ ܪܒܨܐ ܒܘ، ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܡܐ، ܒܘܡܐ. ܓܡܠ ܪܒܨܐ ܓܘ، ܕܠܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܕܐ، ܓܘܕܐ. ܕܠܬ ܪܒܨܐ ܕܘ، ܟܦ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܟܐ، ܕܘܟܐ. ܘܘ ܪܒܨܐ ܘܘ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܠܐ، ܘܘܠܐ. ܘܘ ܪܒܨܐ ܘܘ، ܫܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܫܐ، ܘܘܫܐ. ܙܝܢ ܪܒܨܐ ܙܘ، ܙܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܙܐ، ܙܘܙܐ. ܚܝܬ ܪܒܨܐ ܚܘ، ܒܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܒܐ، ܚܘܒܐ. ܛܝܬ ܪܒܨܐ ܛܘ، ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܪܐ، ܛܘܪܐ. ܝܘܕ ܪܒܨܐ ܝܘ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܠܐ، ܝܘܠܐ. ܟܦ ܪܒܨܐ ܟܘ، ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܪܐ، ܟܘܪܐ. ܠܡܕ ܪܒܨܐ ܠܘ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܠܐ، ܠܘܠܐ. ܡܝܡ ܪܒܨܐ ܡܘ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܠܐ، ܡܘܠܐ. ܢܘܢ ܪܒܨܐ ܢܘ، ܢܘܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܢܐ، ܢܘܢܐ. ܣܡܟܬ ܪܒܨܐ ܣܘ، ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܣܐ، ܣܘܣܐ. ܥܐ ܪܒܨܐ ܥܘ، ܒܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܒܐ، ܥܘܒܐ. ܦܐ ܪܒܨܐ ܦܘ، ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܡܐ، ܦܘܡܐ. ܨܕ ܪܒܨܐ ܨܘ، ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܘܐ، ܨܘܒܐ. ܘܘ ܝܠܗ ܒܝܬ، ܚܕ ܛܦܐ ܚܘܬܗ ܕܝܗ، ܘܝܠܗ ܒܪܟܟܐ ܦܝܫܐ ܘܘ. ܨܕ ܪܒܨܐ ܨܘ، ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܘܐ، ܨܘܒܐ. ܩܘܦ ܪܒܨܐ ܩܘ، ܦܐ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܦܐ، ܩܘܦܐ. ܪܝܫ ܪܒܨܐ ܪܘ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܚܐ، ܪܘܚܐ. ܫܝܢ ܪܒܨܐ ܫܘ، ܫܝܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܫܐ، ܫܘܫܐ. ܬܘ ܪܒܨܐ ܬܘ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ، ܬܐ، ܬܘܬܐ. ܐܘܠܐ، ܒܘܠܐ، ܓܘܕܐ، ܕܘܟܐ، ܗܘܠܐ، ܘܘܫܐ، ܙܘܙܐ، ܚܘܒܐ، ܛܘܪܐ، ܝܘܠܐ، ܟܘܪܐ، ܠܘܠܐ، ܡܘܠܐ، ܢܘܢܐ، ܣܘܣܐ، ܥܘܒܐ، ܦܘܡܐ، ܨܘܒܐ، ܩܘܦܐ، ܪܘܚܐ، ܫܘܫܐ، ܬܘܬܐ. ܕܪܣܐ ܕ16 ܓܘ Facebook ܘܓܘ YouTube. ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܚܒܢܐ ܕܒܥܐ ܕܚܙܐ ܠܗ ܕܝܠܦ ܠܗ ܐܘ ܠܫܢܐ ܘܡܨܘܠܗ. ܘܕܝܐ ܐܕܝܘܡ ܡܛܐ ܠܢ ܕܪܣܐ ܕ16 ܓܘ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ. ܘܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ ܐܫܘܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܡܝ. ܐܢܐ ܒܥܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܕ ܝܠܦ ܠܗ ܘܕܩܪܐ ܠܗ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ.